Melengem pale lencho, ngo amin Takru Taha, ngo Kra Daadi district ge, circle Tali, hongak nampam amin Nyomi. Sulu ngo nyiseng nyitin aku nulam tentam tedene, ngag nyitin tense si, Abu Tanyi ge dida pudung chada ugu roku, Chungtung Ane ge derte derkulang so, nulam ngo nyitin aku tentam ten. Kulu Chungtung Ane ge doi banyi, Chungtung Ane nge kulu kurim je kam, sinyu jima bu ane nge, si langlang kengkeng la dobu pa. Som Abu Tanyi mu ge ha mengsi nenge, Chungtung Ane ngem simu dobe, mu ha nge areng keribak si nenge. Alu golo, Chungtung Ane ngo dida pudung rote jeneke chada ugu rote jeneke harabi. Hai nyi, si achi amin gunggo nyi rio pata kubung ge yari yapar melenge, Abu Tanyi lege be ngo kam dida pudung a roming ge tene chada ugu am roming ge tene melenge ha berabi banyi. Berabi nyi, Chungtung Ane nge bingam, halo ku Tanyi no dida pudungam chada uguam rodenam rolak, no tulu risi ri huma baka, chisi bing huma baka, lerila huma baka. Ala Chungtung Ane nge gamki mepa, me habjak gamki ki banyi. Te no ge dida pudung roku chada ugu roku tulu, no ge rim sumku erere ku tulu. Te dimum cheng sipak lang te. Te dimum chengsang tamang neng te, moru ponglong pale nge pala tokula harbe nge renyam tala, mendum repim tala, nam nyemum areko pajok jakam, no tulum ane nyi hang hang yang mabeke. Hala bengi benyi. Te dimum ge chengger ge langer te, nyi ge kerti nyema kerpong ge, piaye jigi den la, no lechu dagu ge goyang mabeke, lakchu ge dagu ge goyang mabeke. Changum satom nyi dumu boloka hiyeng mabaka, dogum sere nyi kyamu boloka nayang mabaka. Changlong gi kote kubu ne kingu, kubu ne mang hahu tukula kubu lap kingu, kubu lap tapa ping ping dong den la. Talum no lerga keng mabaka. Dolong gi kota paeng bong kingu, paeng ne mang hahu tukula paeng labi habi dong den la. Talum no lerga keng mabaka. No tulum leri kieng bolo. Chang dua do dua dui nepela, chang ke do ke hari nepela, diku didera deria nepela, hoku racha ke chi nepela. Sabe racha te angi nepela. Hala beng pa. Si kulu luku kam didera dermane, racha ke chamane, nyo ke kam hakma, nyo bi hakma nala. Si Abu Tanyi no habri siri hu bolo kam si diku didera hoku racha ke chi nepela. Achi kapdong rong rong ye depe, amin kapdong rong rong ye depe ke. No re siri huma beke, hala bengi benyi. Abu Tanyi hum te pila, mu ge bengku beri kuma, dimum ge cheng si pelang telo, arium somrap, arium sumku telo, dimum ge cheng senge tamang neng te, moru ponglung pala nge pala tokula, mendom repem herbeng renyam tokula, nyimem ariok pajok ke rabe kunyi. Abu Tanyi telem ane nyihang hangrap, muam telem nyihang bemerap. Habre kunyi aru hurap kununga Abu Tanyi ge age ya ke nam kernai ke nam dere ke nam senge. Dimum ge chengger lenger telo nyi ge kerti ge nyema ge kerpo ge piabuam. Abu Tanyi lechua dagu, lakchua dagu, gorap ke menenge. Nyi ge kerti ge nyema kerpo ngam mengrap. Me kunyi nyi ge nam kere naip te nam dere kumai. Ho ke nge chenggum masatom nyi dumu ge bolo kam hucha nge yaku bo, dogum masara nyi kyamu ge bolo kam nacha nge yaku. Chenglo nge gi ko ge kobu ge ne kingo kobu ge lap tepe pempe nge dongbu am leru ge bolo ke kecha nge yaku bo. Dolo nge gi ko ge pae nge bongking ge pae ge labri ge habi ge dongbu am. Pae ge leru ge kecha nge yaku nyi. Si cheng dua do dua durap yaku ke, cheng ke do ke harap yaku ke, diku didere darap yaku ke, hoku racha ke charap yaku ke, sabe racha te si dogum dori tang tang la lokola birap yaku. Birabe kunyi si achi amina angnya kubu yari yapere betum bibange. Si kapdong rong rong loiku. Ngo kuam be dai ge tangbang be, dasa ge tangbang be, mider ge tangbang be, miha ge tangbang be, diri ge bokpe nge hilang apa pe yapi bedang. Ngo kuam si diku dider derge nge pokonepe, hoku racha ke chege pokonepe ala si yari yapere kabdung rong rong royo. Si ngudu gipu didak parak nyorong kojak si nyerlu solu la iyuku. Ngudu gipu bengam ngoku ambe gipu ginyani tam paglang ba taru paglang ba diri bokpa hilang papa supina. Tam neteng darnyu yoram bo taru neteng darnyu yoram bo lasi nyakak pajak loyoko. Didak paraga muku ambe ba chengsi paglang ba pinang ngoku yachak ba hogriram. Lasi nyerlu solu nyoro kojak ke ngoga ku ga chatam nyi ba chengsi paglang ba diri bokpa nga hilang papa pinang ngoku hogriram. Didar diku didar darga nga nyuram bo hoku rachak ke chaga nyuram bo lasi nyerlu solu iyuk. So ila ka kunanga si dai gana nga di nang chamba tak panyi, dasa nga nga di nang yamba tak panyi, midere nang chamba gaya matak panyi, mihak nang chamba gaya matak panyi. Si betum bibia ga yari yapar ga kuwa hurima. Dai dasa nga nang chamba gaya matak tala kuwa shima. Si tam na tanga darnyi kubunyi, taruwa na tanga darnyi kubunyi. Si chengsi paglanga dikuwa didara darnyi kubunyi, hokura chaka kenya kubunyi. Si otong ugyong ngudu gipu didak parak nyoro kojak tolo nyerlu solu la ikuwa so ila kola kabra bergabi. So yari apere betum bebanga tolo kablari la ikuwa so mu hempura puku kuwa shimai kuna. To habre pekula Abu Tanyi namba hai ku chongtong anaga namba. Haku nanga chongtong anaga si achi chilagaku. Ku Tanyi nam resi rihuma baka lerila rima baka. Hala beng hang nang nogo ripin lala. No habre map kuna hoba bedang te mapan lala. Ma harak ba Abu Tanyi beng nanga chongtong anaga ngo dacho nga chokin lo jakbu rongu gu rolin na kugu di kapang pi baka, rangda nga dakin lo kira nga rongu gu rolin na kugu di kapang pi baka. Ngo alam pata take ngam pata kubu ngam minteje naka. Ang mula baka he nyi chongtong ane harak ba gamki kige me bani. No kilu lo ko harak remar pasulu remar ko ma baka. Alo no dacho ga chokin lo jakbu we rongu a rotaka layak, rangda ga dakin ga kira ga rongu am rotaka layak. Alo yerbe alo telima baka. Nyemenge ne gude dakdong dakdong la sehiye ridong danapa. Nyelua be gude dakbapa dakbal ba nyemere kapong danapa la. No alo sehiye teming ge mabak. No atu nyura asire den retenya la kala bingge pa. Bingge nanga Abu Tanyi humte hang pikula. Lengbu nanga alo yerlo be tereng nanga nyemege ne gude dakdong dakdong la sehiye ridong je dua kunyi bo. Nyelua be gude dakbapa dakbal la nyemere kapdong je dukunyi. Ana hogu sehiye ridon lala hogu nyemar kabdon lala te hupa Abu Tanyi. Si ngudu gipu bengamba. Miru ga changdu ga dodu ga dudu ho chang ka do ga hagdu ho. Ngo ga ku gipu ga ginyani tam paglang lo taru paglang lo. Diri bokpa hilang papa tagala. Si tam na tanga darga nga tukula, taru na tanga darga nga tukula. Ngo si sehiye ridong nyemar kapong tano. Ana sehiye tepua gema ba nyemar tepua gema ba ngam sehiye chalong wa chalaka labaka nyemar omlong omlok labaka. Ma Abu Tanyi no kaji nyi Tanyi ye nye nge hang nyanga tenyi be taru pale nge le nyanga tenyi be nam ngo sehiye chalonga chalaka jirambo nyemere omlonga omlaka jirambo. Hala bingi ma hugu ba nye nge hang de belala Tanyi nye nge hang jiram ke taru palang he le jiram ke. Ngam sehi chelunga chelek labaga. He lokam nyi Abu Tanyi nakaga tasonga botong lo tasanga naralo. Sehi ye chelunga chelek taso nyemara omlonga omlek taso. Naga toksi ye chaku le chahanga takdaba, rai ye iku le ihanga takdaba. Hapa. Hai nyi ma agu belala. Chongtonga ane nge dharma nge talensa dikya nge abu dharma nge talensa nga hame nge kupak ke adak ke teke hu tabe nge achit teke. Nga nyengkeng ge tengbeng ge je so nyemi ge jemji ye je so hakeng ge tengbeng ge je so hai ge jemji ye je so sehi ye chelong ge chelek ke labak ke nyemere omlong ge omlek labak ke. Haini he kolo hala si ngudu gipu ga sehi chelongam chelok, nyamar umlonga umlok. Ba didaka paraka nyangruwa adaka dakdungo dukunyi, ana hogu adaka dakdan lal. Miruga changduga doduga dudu ho changaka doka hagai ho, ngo kuga yachinyi, dikuwa didar darga tokola si ngo nyangruwa adaka dakdokdanaga. Ana adaka tepuo goma ba ngam no adakam dagala ba. Ngam so nyangkang ga tangbang lo nyang ye jumji ye je so, hakang ga tangbang ga hai ye jumji ye je so, ngam no ga nyangru adakam daglak la baga. Ma no kaji ni Tanyi nyeng hangte nyi ba, taru paleng lete nyi ba, nam go daglak jiram. Ma ngo si nyeng hang jiram. Ngam so no ga nyangru adakam daglak la ba. Helo bua didak paraga nyangru adakam harak ba daklak ba nyoro nga kojak ka hanyu haka nga kedung dukunyi, ana hogu hanyu haka kedan la. Miru ga changduga doduga dui ho changa ga do ga hagai ho, nga ku ga chatum nyi changsia paglang lo dirga bokpa nga hila nga papa tagala. Hoku ga rachit ta chaga nga tokola ngo si nyangru adaka dakdana ma ba. Hanyu haka nga kedana ma. Ano ga hanyu haka ngam kam kegela ba. Hai ni nyoro kojak harak ba ngam hanyu haka ngam kegela. Habri pikula Abu Tanyi si didak paraga nyangru adakam nage ku, nyoro kojak ga hanyu haka ngam nage ku, si ngudugi puga sehi nyi maram. Si chelong chelak kola ya kola. Namba hai kunyi, si chakuma marum angrak ya kuka. Ana hogulo angjina, Changtung Ane nyi yanu matum tonggina dukuba angjina. Hai si basar ka angrak ya kunik. Enge, hanyi hete mala angrak nyala kola si Changtung Ane nyi aso irgin ya dukuba. Alo tadi tari be sermi la sok sogen doko be rak angrak nyala kola. Habre kunyi namalo hachi. Abu Tanyi hachi kunang Changtung Ane si belen yukuma be bayab bayab dong la kola ai. Ku Tanyi nam ngo resi rehuma baka. Hala beng kunang no ngo Changtung Ane ga gamki am te kuma nyi. No takchen rong jak tago ngo rok pola no atu sang den sang sulaku ka. Habre tela ngo Changtung Ane ga darte darja kunala ngo gamki rak kipe pilang darte darja kunala. Hala beng pa. Hanang Changtung Ane ga gamki nang si hapchang bingi binyi. Changtung ga Ane ga garba nga jaring am talang ga humbakam pakpu a pinupa, sanghu a sanghaka darbok a pinupa. Hasi talang si kulang nyi meng nang am bendan lai. Changtung ga Ane ga hajang ga karchi am gri ga lampia laung am darbok a pinupa. Bokbi a bokba ngam si darbok a pinupa. Gri ga si atu damala si buam. O angkuri kulo atu damala si subu, sanyang sulu ga motor gari lo adang apola nyi sibu he geri laung lo angdan la, si Changtung Ane ga hajang karchi lo ho angdan la. Changtung ga Ane ga haha ga lo dangam are nga goda ba yanu ga laung am darbok ka pinupa, dumnu ga habu am darbok ka pinupa. He si yanu sibu si nyi achi sidin chila sangayong pikula ab sidin ba si subuam hum yanu laung ho dan la, yanu siga ma dan la. Changtung ga Ane ga pila ga dongdangam hai ga hombakam pakpu a pinupa, si talu ga takanga darbok a pinupa. Si hai hombak si isi ha buam ben dan la, isi hala si buam, ke hai hombak Changtung Ane ga pakpu a pin. Changtung ga Ane ga kongrong ga biapung am yachi ga hombakam pakpu pin. Yachi ya hagada nang si, kuwa anga polo barom berpipi la, anyang nyang kenyang nyipi la, sibu am. He yachi Changtung Ane ga kongrong biapong so, yachi jarlen dan la. Changtung ga Ane ga sembe ga telengam, si nyibu iji nukum ko ba, si nyi si ko nyi satang sama ma pikola, aga ya harkak lakola, iji ebe nukak lakola, nukum ko si Changtung Ane ga sembe tele ngam be gamki kipe tela ho iji nukak dan. Ho be ngulu ga nyi si ga danang si, Changtung Ane ga gamki pe kulo, nyi si kulang aking lo si madu, keguna talang be sidu, keguna geri be sidu, keguna yanu be sidu nala, o keguna achi apila, haba sidin la. Asi ngulu nyi si gedar gedang si, Chungtung Ane Abu Tanyi ge rihu rihu kulo. Ho Chungtung Ane nge derma lo kamnyi, ngulu nyi sejelo de aku kam sibu doram. So tapu miarop apia be, nyi doku daku doma be seje, heme kupaka adak hu tabe nge achit la, lepa dape ku ka doram. Chungtung Ane Abu Tanyi kam rejek ka tabe nyi, rejek malo kamnyi ne, nyi aku ka sibu doma lo kamnyi, nyoku so, secheng so, nyi sangku daku doram la. Hela ngaga bingseng.